män bä särhage na ama namuqa ma Galili bä sävät ama Gerasaqäna arha ivärhäs. Bä nga ma Jisas puk sä qa nämät ama mlauski dä qoki äkt dä akni ama ruqa qärakni i ama iauska qa e mät ka qa män nämät ama ñäpta arha lek ivakt iva qa rhän sage ma Jisas. Rhak täkt ama ruqa di qale qa mät ama ñäpta arha lek, näkt kaku mamär vät aung iva saqi as kä naqop pät a qa na anga qoi. Bä qäqi qaku mamär vät aung iva qä naqop pät a qa na anga sengäna. I sa nguna sai dä rhit kop mät aa rhäkt dä aa qar na ama sengäna sokt di qop kä nänbäñ mä na ama sengäna dä qat tar tangätni ama qrot ngät mamär säng aa qar angät tpäs. Bä qop kaku aung gärakni i anga qrot iva qä sämbulap täm ga. Dä qop pät ama qunäng dä ama bängang dä qat tet mänguräp ama ñäpta arha lek bä vät ama dam dap kat tuqaia dä qä nädäkt mä na nas na ama dui. Bä nga qa lu ma Jisas inamuk dä qa ang masirhat sagem ga bä arpus na qa mäk säng ma Jisas aa qar. Näkt ka nästäm dävuk toqortäqyia, "Nani a nge iva ngia mäsana na ngo, ainge Jisas, ma Moräsnaqa na rhävuk aa emga? Ut nok pät a nge iva ngia rhu sage ma Ngämuqa iva qale ngi nasangäm na ngo." Qat tuqaia rhoqoräkt di sa nguna ma Jisas ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Vuk sä nge nämät tak täkt ama ruqa, ainge ama iauska." Näkt ma Jisas ka snanbät sä qa rhoqortäqyia, "Rhat tes nge rhoqor mäniekt?" Dä qärak ka muvät toqortäqyia, "Rhat tes ngo i ma Rhäqäp, inguna ama rhäqäp na rha na ut." Dap kop kät nok masirhat pät ma Jisas iva qale qä narhäk na ngät nävät iaqäkt ama ngärhäktka. Dap ama vlam ama rhäqäp na ngät di qale ngät e vät ama qurängige bä ngät täs. Dä ama iaus ngä nok pät ma Jisas i ngärhi qoar toqortäqyia, "Mamär iva ngi rhäk na ut sä mänguräp ama vlam ivakt iva u rhon sämät ngät." Dä ma Jisas ka rhares pät angärha rhäng bä vuk sä ngät bä ngä mon sämät ama vlam. Iangärhäkt ama vlam di ama 2000 na ngät di ngä ang masirhat manäp pät ama qäsäpki bä ngä mon ba ama rigi bä ngä ñäp däm gi. Bä ama ruvek kärarhani i mai rhit lu vät iangärhäkt ama vlam di sa rha ang masirhat bä rha sameng mät ama värhäm bä särhage särhage. Dä soknga ama ruvek ta met sae ivakt iva rhi lu iangärhäkt ama lat kärangät i sa ngä märanas. Bä nga rha män ge ma Jisas dä rha lu qa ruqa qärak i vuk sa ama iaus nämät ka i qat muqun i sa qa monmät, näkt sa märäs pät a qa bä mamär na aa mädräm bä nga rha lu rhoqoräkt dä rhit len. Ama ruvek kärarhani i rha lu iangärhäkt ama lat di rha sameng ba ama ruvek sävät iangärhäkt ama lat kärangät i ma Jisas ka mualat na ngät pät kärak i qre ama iaus kale ngät mät ka bä qosaqi rha sameng sävät ama vlam. Dä ama ruvek ta nasäng i rhat naing bät ma Jisas iva qa rhet nävät iosäkt ama ivärhäs. Bä nga ma Jisas kat don sämät ama mlauski dä qa ruqa qärak i ama iaus ngä met nämät ka qat naing bät ma Jisas iva qä na qa. Dap ma Jisas di qop kaku qa rhares pa aa rhäng dap kinak ka qoar na qa rhoqortäqyia, "Ngia rhet sävä gia vät sage gi qärhae bä ngi sameng ba rha i ma Ngämuqa qa mualat pä gia iar toqor mäniekt dä va ngi sameng sävät ma Ngämuqa aa lavuqi sävät a nas." Dä soknga qärak ka ruqa qa met bä qa nasäng i qä sameng mät ama ivärhäs na ama 10 na ap ama värhap ama mor ap sävät ama lat kärangät i ma Jisas ka mualat na ngät sä qa bä ama ruvek moe di qräk mät ta.